Ayo dah. Iyo ra. Na'e jar uma e, Dole. Masa besar? Iyo, uma ita poda ke ro? Iya, ini rumah saya. Ih. Gimana? Kamu suka nggak sama rumah abang? Suka. Ih, bagus banget uma ya. Ya iyalah. Ko hengga wi'i ncai? Eh, jangan-jangan ada cewek lain yang buka. Oh, tenang. Di dalam ini udah ada adik saya. Karena di sini saya tinggal sama adik saya. Masa sih? Iya. Kan dulu nggak cerita kan kalau Dole punya adik. Boja si ita ke. Masuk dah, yuk. Iyo ta. Assalamualaikum. Jessica. Oh, waalaikumsalam. Ya Allah, akhirnya datang juga. Akhirnya tiba juga pengantin baru. Silakan masuk, iya. Silakan. Cou si ka, Dole ede? Pahu ne kena cikala ka. Oh, itu bukan kena cikala. Ini adik saya. Udah, ntar aja ngomongnya. Ayo masuk dulu. Ayo, sayang. Iya, Dole. Yuk, silakan masuk. Aduh, pengantin baru. Sini, sini. Aduh, Dole, ita ki. Ih, pelan-pelan dong. Ita ki. Silakan duduk. You know what? I step on stage, break a leg and a ligament. We stand out like Big Shit on a black shoe. We stand out like Big Shit on a black shoe. I step on stage, break a leg and a ligament. We stand out like Big Shit on a black shoe. I step on stage, break a leg and a ligament. You know what? What, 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 man? Wara to japo oje ma mai ke. Hello. Re, 50 mbua uma ra ke lu'u ke bana. Tiwara dou ma tarima ku nahu ke ndadi pembantu. Re. Be ku oje ma mai ke? Conggo si ma ore. Ana la ma Dewi ba ngaha ba bala ka de. Mpuru dou na di kana'e ra ka ci'i bana. Ede. Kombi ku lampa mpa ni. Loa ku ra wara kombi, kombi na wara mpa ibu-ibu da ede ma kau lu'u nahu dei uma na ke, di ma ndadi pembantu. Ti one jar ojek ke. Dole, katanya besok datangnya sama ini nih, beruang satu ini. Oh, deh, ini bukan beruang, ini badak. Oh, badak. Namanya, iya. Oh, lebih keren dong, badak. Dia bangga ya nama badak. Onsa sing nggahi doho de. Mu nuntu ka nahu wali pala nggomi doho wali, Dole. Enggak, Baya. Kamu hari ini sumpah cantik sekali. Ya pande mu nggahi ita rau de. Yang penting mada kan wara ni kalau ita. Dole, cou aki ki? Udah saya bilang, ini adik saya namanya Jessica namanya. Kenalan boleh? Jessica. Baya. Oh, badak. Baya. Badak ya? Baya. Oh, kirain, ya udah. Tepung dia yang ka, Dole. Tampu'u wali ra ede. Dia cantik kan? Ya cantik. Mirip kena cikala. Ada-ada aja. Oh iya, Jessica, rumah kita kan besar nih. Gimana kalau kita cari pembantu saja, biar istri saya nggak capek dan kamu juga nggak capek kerjanya. Enggak, aku nggak setuju. Ini buat apa? Iyo romo, Dole. Istrinya buat apa? Cari pembantu. Ngupa pembantu, Dole. Dia aja yang jadi pembantu. De, ti ca'uku nahu. Janganlah, kasihan, mentang-mentang badannya besar seperti karung ini. Ih, nami ki kerja. Iyo, nami ampo de nika, masa nahu ne'e kau karawi lalo. Ti ca'uku nahu, jawi ku re ne'e senana aja ni moriku. De wati, au nika kai ba sa'e nahu de ba ne'e na tiara pembantu si nami ki. Au nika labo nggomi de, di ma ndadi pembantu nami sekalian lalo. Eh, ti ca'u mada Dole, lu tak perlu pembantu ita, Dole. Ya udah, sabar. Pokoknya Jessica nggak mau cari pembantu. Buat apa dia badannya segede gajah? Terus keuangan kita juga Dole kan menipis. Mana coba buat untuk gaji pembantu lagi? Dia buat apa kawin, Dole, buat nih sama dia? Gimana, Bay? Badan segede gajah. Tadi ada pembantu Dole, ma mati aku karawi mada. Tapi ngupa pembantu ni ma karawi uma na'e ake ke, bune ku karaso ba mada kese. Ku janji ita ntoi na de ni, sawati da nika de ni. Nggahi ita nika si nahu labo nggomi, nggahi ita bade ngaha, ngaha maru, ngaha maru ba nggomi. Nahu ndi ma sadia oha, nahu ma sadia oi nggahi ita. Terus sekarang? Sorry, ya Allah. Ti ca'u mada. Itu tugas kamu. Baya, tugas kamu sebagai istri adalah melayani suami. Masak, mencuci, bersih-bersih. Tipu ca'u ake mada, masa ampo de nika ne'e kau kakarawi de lalo mada, ti ca'uku mada. Ka ncengga mbali ku ndai ngande de si ni, ti ca'uku mada ni, ne'e kawi lalo. Ede, nggomi ai nuntu ndede ni. Ede Dole, ngupa pembantu ka ni di ma karaso uma ake ke. Nggak mau. Ya, tunggu bentar. Ita de, ala ipi ja batu ja si nggahi ari mu aka de ita, ti ca'uku mada ndede. Inai, aka ku pala doho kai na, pasti sia aka. Au to ja na nahu sia doho dua aka, di ma karawi di uma. Pala nciro mpa jar ma siwe na. Sama lao de bula bate se'e ta. Wih, pala dahu ja adeku midi di uma dou ma nggini ake. Dahu adeku wara lako nggange si lan tadi. Wih. Kombi lao raka wa. Coba wa'u ku. Au to ja na di ma ndadi pembantu di uma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cou wali si, Dole? Kombi dou janji ita wali kombi. Ada yang bisa kami bantu, Bu? Ada yang bisa kami bantu, Bu? Au si, nuntu pu ra au di bantu ba nami ke. Au perlu kai mai nggomi ake ke ni? Mai raho sadeka ra bune ku? Ku ra bade mbei piti atau bongi butu nggomi. Laina raho sadeka mada ke, Ibu e. Ku ne'e mai karawi di uma ita doho ake. Di ma cacafi onu kombi. Di ma kakaro hanggu ita doho kombi. Ede si perlu mai kai mada doho, mada ake. Ede, Papi. Syukur maina de ni. Kan ndai butuh pembantu, Papi. Oh ya, benar banget nih. Neo adeku mada, Papi e. Nah, terus kapan mulai bisa kerja di sini? De be ra nggahi ita doho mpa ni, uana. Kone pepea ro ake ni. Ya udah. Neo adeku mada e, daripada ari ita kandena, kau karawi mada, ti ca'uku mada. Syukur maimu nggomi de, cina e. Ya udah, kalau gitu saya ke dalam dulu, saya siapin dulu kamarnya dulu ya. Iya, iya, iya. Memang betul-betul kare sempur, Pak. Sukur ja ra tarimamu e. Ire, au karaso si ba mada pede de. Sumpu ese tu ta ede lalo awa, ede ma ede di karaso ba mada, Ibu e. Na'e nuntu nggomi ke. Nggomi ne, wara ne'eku sodi. Dou ta be, ta be si rasa nggomi de? Ede mada ke dou Nanga, Ibu e. Ina e, berarti lenga debu ra lenga karito doho ede pala nggomi pala. Laina, aka ku di moti ka, Ibu e. Ta be? Rasa Nanga. Ti bade ja mu rasa Nanga, Ibu? Mu loa sa karawi ara uma nahu ake nggomi ro? Ndi karaso ba mada, di hea si ba mada. Ina, hea? Laina hea pala. Oh, di karaso ba mada ake, tampu'u ta dei ake lalo ari dana si karaso ba mada. Ni, aina hea kai mu rahi nahu wali nggomi wali de. Wali karawi ti ara uma nahu ake pede de. Mada ke wati butuhku hea rahi dou. Ku butuhku hea di karawiku ake. Sana rau nahu de, wara nggomi ma karawi ara uma nahu ake ke ni. Nami ke ampo de mu campo bou nami ke, ampo de dua nai tolu nai nikamu nami ke. Ongkor nikamu? Iyo. Ire, ganteng ja ra rahimu kanden de. Iyo. Pala sala kaina rahi ita kanden de. Nodo lalo lokona. Bune, persis debu si loko rahi ita. Ede mpa jodoh ni ala, kabune ku ba nahu. Loa ja na, cinca lo ita. Pala sia aka kasanto, ita ke kanocu si. De, ede para pahuna ni, nocu lo kasanto ni de, kana kasanto lo kamba'e kana beda ka. De, sia ka kamba'e, nahu kasanto, kana pu wei na rahi. Dou ta be si rahimu ke? Dou Jawa no ke ni. Ndadi pangaruh ku na kanuntu sia ede. Asal keluar na. Ti loa nuntu Malaju? Ti loaku. Sama pandai dua ken keriring badoi. De mo tana nggomi de. Karawi lah, belum karawi pu ka. Na butuh wa'u pa ni sasaki mpoi de, karawi pu awa uma nahu ka ni. De, awa iya. Awa riha doho ka. Mbako lowi pu, aina mbako kangenta nggomi de. Pai ngenta rere dou. Kamar ma ese atau kamar ma awa di kamar mada? Ma awa ni, ma ese lalo nggomi. Lao pu ra. Iya. Sarupa mpa ra ake wa'u pede de. Iya, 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 iya. Tampu'u ari ake, ma sampe dei riha aka pede de. Iya, iya. Ese doho aka kaka si ka karaso. Sana dari cincau ne'e rau ke, wara mai pembantu ede. Wati ra wara La Jessica di ma kau karawina. You know what? I step on stage, break a leg and a ligament. We stand out like bird shit on a black shoe. We stand out like bird shit on a black shoe. I step on stage, break a leg and a ligament. We stand out like bird shit on a black shoe. I step on stage, break a leg and a ligament. You know what? What, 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 man? Assalamualaikum. Iya. Ire, an kawen tone de si ita ke. Aku renta ke dei. Mada ke karawi, bou mpa ra mai karawiku, kaba. Ibu-ibu labo bapa-bapa kanden de. Ibu ro bapa. Ini kau mura pule labo. Oh, ta be ra roa aku mi dei de. Mama itu tak. Nak boleh, Pak. Ija, pala ne'e romo tio pembantu ku si doho re. Tapi dilihat-lihat kerjanya bagus ya, teliti sekali. Au si nuntumu de? Enggak, itu karawinya bagus gitu, bersih banget tuh. Iya. Ando nuntumu, kalau karaso ra kanira ndede wi'i ka pu ra mada. Hello. Wara ne'eku nuntu ta ndai. Iya, na bune? Paina amania aka ka La Dole ka. Paina eda ulu ita si ntoin. Pai ita ku cocok labona. Ire. Ncara mpa ita doho de, jodoh kangkung do bula bo. Ta be bune ne, ta be pa ra mada na. Be ku na bune Baya de, be ku malasna. Ampo de nika dua nai, wa'u ne'e lao tio pembantu. Ndede ku pala ni. Iyo, ire ba nggomi ku ma roci. Ire. Ire, ire, ana nggomi si na. Ire sa'e, ti wa'umu kalau mada si. Ina ake, nggepa ne'e ba dou mone. Nggepa terlena na pede, eda di kana mada pede ba amania. Ya udah, ntar ambil kesempatan aja kalau ada Dole sendiri, samperin aja. Ire sa'e, kalau so'o-so'o la ganggu ndede sa'e, co'o ka pu ra mada ni sa'e, co'o ka pu ra mada. Bisa aku sih. Maaf, ganggu apa dulu nih? Ire sa'e, laina ganggu au ke. Au wara si gaganggu ba seta ra ji de. Mada di ma tuba kana kes kai loko. Ada desi bawang. Au wali ita doho ke ma campo bou, ore seta di ma mai, sa'e. Oh gitu. Ya udah, di dalam ada piring kotor. Buruan cuci sana. Udah, pergi sana. Kamar pu de, Renal. Abang, tadi pas aku masuk, itu kerjanya rajin tahu, Bang. Iya, siapa dulu yang nyari. Kan abang yang nyari kerja buat dia. Coba ini pembantunya nih, jadiin ini aja. Jadiin madu aja tuh buat La Baya. Madu buat Baya? Iya. Daripada Baya, aku suka sama dia. Itu rajin. Jujur, saya juga suka sih. Dia cantik, seksi. Tuh kan. Iya, daripada si Baya, malas. Iya. Tolong, tolong, tolong.